Maria, nge kopwene pwopwo, kopwene nouni emon at, nge kopwe ita ngeni Emmanuel. Maria a ponueni, a ura, nge epwe ifa usun ai upwe pwopwo nge ese wor punuei? Esap ika ponuan we? Iwe a ura, ngunun ewe Samon epwe ochuno, ina pun tappin me pinon aramas repwe ita ngonuk mi feioch. Maria a ponueni, a ura, epwe chok fis minne ka apasa. Ewe fonu mei wenenen weires, emon epwe pwopwo nge ese wor punuan. Fan itom, fan itei, fan itach meinisin, Maria a fangatani inisin, ina mo mano, ina mo riaffou, ina mo weires. Pwe annukun ewe fonu, nupwen emon epwe pwopwo nge inipich, repwe chok mone ngeni fau tori an a muchuno. Eta, an Maria tong. Oruan an Maria tong, ifa, inet? Oruan an Maria tong, nupwen ewe apupunu non Kanan Kanili. A po ewe wain, a nennetiw ewe osupwang, a nennetiw ewe riaffou, a ureni noun we, pwata kese anisi ekkei aramas nge ra weires, pwe repwene pwapwangaw ren ar ewe apupunu nge a po wain. Met Jises a ureni, pwata ka atapwan nge ese mo tori ai fansoun? Ese ura u, ese ura ap. Nge seni an Maria chungu kewe aramas, iwe a ura, oupwe chok fori met a urenikemi oupwe fori, nge Jises ese mo ureni u, ap. Ina popun ach chon tingor. Pun a ki ina ena friend. Ach chon osio. Sora pa pwe ita upwe fen afanafan nge upwe ngeni uningach nge epwap much nge a chok me pwe me io. Ach oneneni pwap program ika meto. Ewe, ina, ina porausen an Maria tong. Tongei kich, nupwen a manau, upwe mo kapas eis, pwata Maria tongei kich? E tongei kich pwe mei mak non puken Genesis, nge Kot a ura sipwe ne fori aramas, nge nikinikin epwe chok nikinikich. Ina popun mei mwirimwiri fich an Maria tongei kich, pwe mei nong won anon Kot ei. Kich auchean me nein forien Kot kewe aramas won fonufan. Ika forien Kot kewe meinisin won fonufan, iwe kich sia auchea. Ina pun mei pung me fan mwarin Maria an epwe sipwe kuna riaffou. Iwe ina popun, inach fopun Maria a tongei kich. A pwan esisennata aunungatin an Maria tong. Nupwen a wor ewe tuttun me ren Augustus Caesar nge epwe wor ena, Maria a sinei nge a 9 maram. Nupwen ewe fefin epwe keran nouno weires, ese wor och mettoch, esap och, an esap wor epwe rongorong ngeni an epwe nouno. Ina mo Maria sacrificeini inisin fan asengesin epwe watiw ewe Noun Kot pwe ina manauom, manauei, manauach meinisin. Pwe Jises ina a feito fonufan pwe epwe angasa aramas meinisin. Ikkana tuttunen an Maria tong ngeni fonufan nupwen i mei chiwen manau. Maria a mano August 15. Iei sia kan eita ngeni ranin Assumption. Ina ranin an Maria a mano. Chechemeniochu, enenginon ewe poraus nge ina nge, an Maria tongek me tongei, mei wor mei recorded, mei pwan wor ese recorded. Kewe neni ian Maria a pwapwano ian, iwe ina neni e riaffoun aramas. Ina riaffoun Maria, ina pun a ewinano nge epwe neti pwe epwe angasa kewe riaffou. Communism mei weires. Mei weires nikinikin na mu, pwe ese wor an aramas pung. Ese wor ar nemenem, ese wor ar pochokun, ese wor fonuer, ese wor pisekir, repwe chok angang. Ion aramas ese angang, epwe chok ninino. Ina usun ei taperen mu. Iwe ina popun Maria a pwapwa me Ukraine, fan asengesin epwe sanani ewe osukosuk mei wor ren ekkewe aramas. Oruan neni a pwan pwapwa me ie, a pwapwa me Fatima. Met popun? Popun ewe mu mei pwan riaffou fan asengesin pwan ewe eu sokkun mu itan Muslim. Namu, ke awata fitemon aramas ke kuna ewe manau, iwe usun ren Obama. O iwe usun ren Bin Laden. Ina popun a wor kon nimanau pun ra era nge ika a watte niom, iwe ka ani ewe manau esemuch. Ina popun mei fis ekkei neni ia Maria epwe pwa ia, pwe epwe kan sai, chechemeni ochu, nge ira nge a fori ekkei nikinik pwe fonufan epwe kinamweno. Fonufan epwe kinamweno. Ese fori fan asengesin epwe ning. Ese fori fan asengesin epwe itefouno. Ese fori fan asengesin an aramas repwe mwareiti. Iwe iei ukukun sipwene watteri porausen an we a pwa me Fatima. A pwa me Fatima epwe kunok 5 nekunion May 13, 1917. A pwa nupwen eoch ran a io fengen pwe epwene pung, iwe a pung ewe ran, iwe kewe nengin, ewe nengin me ewe at ra sipwene ochufengeni nouch kewe siip pwe sipwene nisoroiti imw pwe sise feiengaw ren ika typhoon. Iwe fansoun ra ioni fengeni nour kewe man, nge ra kuna nge a wor emon fefin a ukuta won efoch ira. A ukuta won ewe ira, nge kewe semirit ra wesewesen atonato ren meser, ra kuna. Chinon chok ewe ese kuna, Francisco. Ese pwan rongorong met ira. A usun nikinikin nge emon monu wes pun kewe ruemon nengin ra rongorong nge iotek nge i a chok wesewes fetan met ewe pwan a usun powukan aramas me ikuawe. Ewe, komochoch mama, ren wisemi, wisemi nena. Komochoch papa, ren wisemi, wisesa. Ach sipwe na wor ewe uruo kei sefri. Nupwen Maria a pwa ngenir non ewe kunion, iwe ra eisini en io. A erenir nge ngang upwap urenikemi ika ngang io fan November 13, 1917. Nge met ekkei for, pwata ekkei churikem, oupwe wou ngeni souneng meinisin repwe anapano pwan Rosario, pinasen tipis me manauen asorono. Pwan Rosario, pinasen tipis me pwan manauen asor. Use fen sinei pwe ewe ekkei fosun epwe kon itioch nge non Merika iwe Rosario, me iei kich mi sinei, ewe sacrifice me penance. Kana kewe pesei. Nge ika ousap achocho ne iotek, iwe fonufan epwe kiteter. Nge pwan kan urenikem, oupwe kato pwe upwene pi ngenikemi. Iwe Maria a fechono poun me ruofoch, a tinetiw saram me non, iwe a pwa ngenetiw pwun. Kewe semirit ra nennenong non, ra kuna mworomworen aramas a usun chichin ran. Met kana na fefin, ikana ir kewe aramas ra mano non tipis, ra turunong, oupwe iotek fan iter. Fansoun a no senir, ese urenir itan. Iei chok met a urenir. Iwe a urenir nge repwe kan chuchufengen me non ewe neni, iwe epwe tiu maram tettenino, non chok 13 pwinin. Ewe fansoun ra kan ekkeniwin, ese ina chok, pwe ra etiwa won chuk, a no non famini, iwe ra kan, met papa me mama. Met, ennet a kuna emon fefin nge wesewesen saramaram, sise ochun atara. Oua mwo ne mwaken. Menni ka fefin oua kuna, oua mwaken ekkis. Ese meni ochu mama me papa. Esita kewe semirit, epwe me ia, me famini. Nupwen a nichiu me non famini, a tori community. Ion a onong ne esita kewe semirit, iwe kewe nouwisin community. Ra oturur non kanapus, ra kanapusir, resap amwongonir, resap aunur konik, pwe ra mwaken. Fansoun ra tou senir kewe, a no ngeni ewe mwichefen, epwe a fen ina ni chukuchukun. Ewe esita met ewe mei fis. Pwata epwene pwa ngeni kewe semirit chon masa siip nge iei kich kena ne imwenipin iotek seni nesosor, sise kuna, sise sinei, sise rongorong. Nge finien Kot, ese tongeni wor emon epwe atafane. Fan September 13, fan iten weires kewe semirit, September 13, 1917, kewe nengin me ewe at, nupwen ra nisosor fan iten February, iwe Maria a ureni Lucia epwe ureni Francisco nge epwe achocho ne iotek pwe epwe tongeni kuna. Iwe a ta fan tir ne achocho ne ioteki rosario, a kuna. Ouse chok achari rosario. Francisco, ita epwe monu, epwe chipwang, iwe are epwe ioteki rosario, a iotek, a kuna. Nge me nuku, mi wor epinukunuk, netipemi mwichen Maria, ouse chok chukuchuk ren fos. Iwe, ikkana. A fis September 13, non ar chok pwan aier, ra tingor Maria epwe ne anisir. Kese mochen, kepwe ne anisi kemi kai faito. Kepwe ne pwan anisi kemi ren manaman pwe repwe nukuk, pwe ekkei aramas resap tongeni nukuk ika rese kunok. Iwe Maria a pwon ngenir, November 13, iwe upwe pwar ngenikemi itei, oupwe pwan kuna chommong manaman met upwe fori. Pwinitiwen November 12, a pung ran seni neran tori nepwin tori nesosor. Ewe neni Maria a pwon repwe nomw ia. Iwe ese chiwen och pwan nonota. Iwe ra awit, awit, awit. Mwa kan ifa chok ewe Maria. Mwa kan ifa chok ewe Maria. Ese mwan nai pwan ekiek fan ekkoch me nonnom netipach. Sipwe poputa ne nukunukumang, pwe sise tupon, sasa ewe asini, me Thomas a ura. Use tongeni nuku, tori an autui epwe tikinong non kinas kewe, ika met. Iwe Jesus a ureni nge, Thomas, ikkei kinas kewe, etto pwe kopwe ne tikinong, met epwe ne ura. Ewe ina popun a fis. Ese chiwen a chok ranin ngang. Ukukun nonon. Are epwe sukunemon, are epwe uta nonon neni. Ewe koput a fis ngeni kewe nengin seni mwichefen. Ua chok ukukun chok fan. Non ar kewe imwenipin. Nge a napengeni aramas. Nge nour aramas ra tori ochuk, ewe ia kewe semirit ra nomw ia. Iei met a forata ewe koput me ewe u ngeni kewe semirit. Iwe, ina. A tori non atun. Iwe a wor, a pwan iechu fengen ewe neni, iwe a wor och inefi, a chok wenecharitiw me nein ewe kuchu, etiw won ewe ira, fisino ewe aramas. Iwe ra ani echo konun Maria, me a era ia, non atun ewe konik a morono. Non atun, kewe men nennengaw ra pwinitatiw nour kinas pwe ese chiwen wor namotan. Kewe mei pe, ne me pechema, me metek ia unusen inisir, aninisir kewe ra pout senir pwe ar kewe samau a mano. Saingonon met Maria mi pin a pwon ngenir, iwe a epwe er ngenir ewe akkar, a pwari ukukun sokkopaten colors, nge a kinetiw, kineta. Ina atun kewe aramas ra otururoro non ewe pwakak, pun ra kokko, Maing Kot, omusano tipisin ai nukunukumang. Nge ikenai ua nuku, ua kuna ren mesei. Nupwen ra pwata me non ewe pwakak, esap ekis chechon mi pacheta won ufer kewe. Amwarar, pwan ifen, ewe ngiringir, ewe porausen Maria nupwen a na pwa me Fatima. Sonapan, pwata upwe pwan ia na kan attamano epwe porausa porausen Ukraine, porausen ewe nengin ewe porausa, are epwe tichik. Epwe ne chok omusomus ngeni ei fefin epwe ne omusano tipisin. Upwe ne pekungaweti. Pwe epwe ne kan, ifa, tawengau, ene program epwe tapotomus. Epwe ne chok iei ukukun ewe porausa, porausen Anupwa me Fatima, nge ren Ukraine me Anania. Ren chok pwan ami information, ami oupwe sinei, iwe fan chok ewe April 16, 17, 18, Maria a pwapwa. Kinisou chapur.